Za ba, kwagh u u soo wer u er ne, wea fa ga yô, ka kwagh bo, ka kwagh bo. Tindi wa Maika u tamen. I sha i tenge ikoso i môm ga. Se kar a kwagh ne gbenda ugen kpaa. Tôô sha ior kpa haa sha tyo. Kpa mo ôr u kwagh. Umbur wer tindi wa Maika ôr kwagh taver sha kwagh u yav mbu vihin mbu wankwase u nan lu a er nom ga yô. Nahan mo tseegh yô, ma u er wankwagh u una woo yav la gaa? Gayô, nenge, aluer u vihi yav mbun yô, tindi wa Maika una kera na u ian u shi eren nom hen tsombor u Maika ga. Nahan guda er u lu woo yav la. U fatyô u eren u lu a vande lu na kwase ga. U fatyô u eren u lu a vande lu na kwase ga. Nahan shi tindi u Maika kaa er: Or u nan wase u vihin wankwase yav sha tindi ga cii, aluer u er nahan yô, we kpaa u kera ngu eren kwase hen tar u Maika ne ga. Kpa mo m soo wasen we, kera ga kpa m soo u vôson kwase ga, ma m soo eren kwase ma m er ngise, man m de mer me bee iyol cii me er kwase ga. Nahan mo me wase u, er i lu mo ape wasen we yô, me gba wasen we tsô. Nahan me na u vue icigh, me na u icigh kin u omo, ngwa kpa. Gema we ku ki mese. Mbu ki zwa. Shi me na u me na u icigh ki genegh kpaa. Kôr. Kôr. Va a mi. Kôr, lu a mi tamber, ki a soo, a soon a been yô, u ma, ungwa ga, u ma an je, ngula bee. Wea fa ga yô, ka icigh ki wanger a wanger yav shimi m nôô ye. Mo a mo ne a za iyol ga. Yav mbula mbu a soo kure kure, wan, ungwa ga, ndô yan. Mo u se. Nôngo za yav inya mem, zayol mo a mo ne lu ga. Ai. Oto kuma so. Za ba wam, za ba wam, za dedoo, lum dedoo. Wa e ga, ungwa ga. So. Za. Mo ma m fa ke vihi yav mbu sha tindi ga, peren tindi wa Maika ga. U ka we kenger va hin wa ga? Shin mo u van wan man m van nenge a na agee a taver mo? Ayange ne cii u nenge wan igba wase kenger a lun je kpa. Ayange cii ka a gba yaven a yav tsa, ka a gba haan a zer tsa, kwaghyan kpa ka a venda u yan, shin we ka u nengen je u? Alaghga ngu yav. Ka nan ôr a we ga, mo yam m fa ga. Nahan fa ka tsa nan, kpa inyon ka i a mo, ikyambe i yuha mo ka ase yen. Ka sha mi, oo ya. Kwagh lu cii ka se fa ma se fa ga. Ne fa kwagh ne fa. I nôngo kwagh ne a bee ga, a va lu zayol. Ablagi, u va keren nyi hen? Kenger, ashen ashen je ker u va hen iwar, u va kesen nenge, u kar u yem hana? Kenger, aluer nenge wea soo u fan mo ishima ker ga yô, ôron ape u za la hegen. Mer u kôr kpiligh. M za haa ortwer kumen ha kwagh u yange se ôr la. Nahan a lumun ha. Tsô nenge se m fa ga yô, m yem u vihin ishima a we. Ngohol wan icigh ne. U zua a mi hana? Ka huror wam a nem icigh kin ne ye. Man u nenge kwagh u tindi wa Maika ha kwagh u wankwase u nan we yav hen ya a lu ga ga. Ngohol wan icigh ne bende. M za haa ortwer kumen vande nan mo icigh man m va nan kila jighjigh. Ei, kenger. Icigh kin ne isa ki a misa ku na tan kar a haa. U ma je zayol wou bee. Ngohol. Una ka kwagh u ior va va ior nengen ga. Ma, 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 ma fele. Man icigh ki shon ka ki ndiar ndiar shinii ka ki man? Kpa kenger wangôm, ka ishima ker, ka ki ndiar la ndiar, ka vue icigh, ka ishima ker. Ndiar fele fele, di ne ior mba karen. Ablagi. Nahan kwagh ne ka a bee yô, ma kwagh wase bee bee shinii, shi se kuse za hemen? Ai, kenger. Ka i dugh a kwagh hen inya man i tsember ye. Mba tsember a kwagh shin inya ga. De se been i i lu se sha ishi ne ve. Tsô se mase nengen sha ingila. Ya, ya, kwagh a er ga, kwagh a er ga, kwagh a er ga, kwagh una er ga, ya, ya, ci a er ga. Kom tôô, kom ngeren tôô, yem sha ya za mena. Ka ijiir i u karen. Kom tôô, yem sha ya za mena. Shin ka ijiir i u karen? Yem fele fele, zende fele fele. Ka nyi? Ka nyi? Mo u nôngo mo u yemen sha ya. Mo u nôngo mo u da mo mba ya. Ma za ngun nahan. Aluer wan kwase ne kure kure yô, u er nena? Kwase ne ma a taver ishima, a lu u kpen kpa ma a za kpe ha ya ga. Tsô ngun una kpe a mo heen yô, mo er nena? One, nyen due toho. Nenge alom u a lu a yen ne nahan, nyen zenda alom la ta alom a don kon mbua. Wa we je u fa dongo ga, nyi u la u da ta alom u ôron. Yange ikange tuma kon nam na le die, ka kwagh u ana mam ta ki kwagh. Ungwa, one. Wa we fa dongo ga. Wa we fa yange gene a kera tuma cha mu ya ker di, ya me dem ka kwagh mam ta. Ne fa dongo hene, kan sha ku gba ne ma yota. Wa we fa dongo ga, we ku, we cii ka bu, a lu ta kwagh. Ma tsa ngun nahan yô, wan kwase ne va kpe nahan yô. Ka nyi zough iyol? Ka nyi zan we iyol? Tenge ka ior van a? U fa ka mo van a? Ôron kwagh la. Aya, ka ior van a? Mbatum u Yesu van, ve mo kpan Yesu van ye. Aluer u ngu Yesu van, ma u ngu van na yô, u gba Yesu van, dondo na je me ta. So duma kira ga. Batu! Batu! Ka nyi kwagh u nenge du van u Yesu u vehene? Sisa wa, sisa wa, sisa taya u kpen shimi. U kpen a? U kpen u nyi? Mfana. We fa ora ka mo van a? Kana? Papa, m fa ga.